Слово Сулейману Эгиеву, председателю комитета по делам молодёжи. Сулейман, вы ведь согласны с главой, что организаторы на самом деле не должны уйти от наказания за пролитую кровь? Салам алейкум, де дика хилда шун. Организаторы обязательно должны понести самое суровое наказание. Сага вала вале, дӀавала саг. Нах, адам леш да, дӀабухкаш ба. Но ер доккха таьзет да, хӀана аьлча вийна саг мала бахьан долаш, мишта вийна ва, хьан вийна ва, гӀалгӀачо гӀалгӀа вийна ва. Цхьацца бахьан хила ма дезий сага цу мо хӀаман. Так, цхьаккха бахьан доацаш, по крайней мере, наха, адамашта ховш, укх республика ховш, органашта ховш, цхьа бахьан доацаш, саго саг мишта вув, гӀалгӀай гӀалгӀа мишта вув, бусалба бусалба саг мишта вув, вообще саго саг мишта вув? Тахан, действительно, дог лазаш деш къамаьл да аз ер. Е хьаким ва аьнна деш дац ер къамаьл, е де аьнна деш дац ер къамаьл, дег чура деш къамаьл да ер. Тахан еррига северо-кавказски регионашка, е йоккхача Россе цхьа мара вац тахан вай мехкда, легальни, нелегальни маьждигаш понятие дӀаяьккха. Ер вай ва, ер наьха ва дий хьона яхаш да понятие дӀаяьккха. Вай дерригаш цхьа Ӏаш да, вай бусалба да, устаза никъ, кхыбара никъ, кхыбара никъ, ший лелабечо лелабе, ца лелабечо ма лелабе. Главное, закон нарушать ма де яхаш, пропагандировать деш. Из цхьа мара вац. Укх йоккхача Россе из цхьа мара вац. Кхы цхьа а цхьа паччахь вац из къамаьл деш. Хьал. Из миссел паргӀато хьайна хилча, из миссел паргӀато вайна хьакхаьча а хилча, тахан хьай къоабалвеш вола имам къоабалве. Хьал. Хьай къоабал ца веш вар, хьай безам бале къоабал ма ве, ну, шорттига дий хьона критиковать ца деш дий хьона. Хьай къоабалвеш вар хьай къоабалвеш, хьай паргӀата хила хьайна. Хьай закон Российской Федерации яхаш йола, тахан укх мехка да латташ дола закон нарушать ма де, дӀахо дий хьона, хьога саго яхаш хӀама дац. Хьал. Хьай безам бале мож лелае, хьай безам бале фарз тӀадувха де, хьайна дувха де дий хьона, хьай сесага дувха де, хьай безам бар де, закон нарушать ма де. Хьо укх республике паргӀата ва хьона. Кхы мала паргӀато еза тахан укх республике, тахан вай молодёжа? Хьал. Со кхеташ вац бокъонца бадар аьлча. Валлахьи, тахан дег чура кхайкарал ма ду аз. Хьажал, вежарий, хьажал, бусалба да вай дерригаш а. Хьал. Даьла духьа, гӀалгӀай да вай деррига дӀадаьлча. Хьал, бусалба веций а тахан. Хьал, гӀалгӀай да-кх вай. Из тоъаш ма дий, хӀана аьлча гӀалгӀашта юкъе ма йолий гаргалонаш. Бусалба наха юкъе гаргало ялар ший-ший да, ну, гӀалгӀашта юкъе йолаш ма йий гаргало, вай даьшкара денз цар хьалелаеш гаргало. Хьал. Валлахьи, Даьла возалура, кхеташ ма вац со, тахан вайна фу эш кхеташ ма вац со. ХӀа, дешад-кх хьона ер. Хьажал, тахан паргӀата йиша араяла йиш йолаш цӀагӀара, воша аравала йиш йолаш цӀагӀара. Даьллахь, дешад-кх ер дий хьона. Хьалха хинна бардак яц-кх укх республике, алхьамдулиллахӀ аьнна, хьона моттача хана раз аьнна ер моттиг хьаэккха. Хьал. Вай цхьа бахьан хила дезац из, хьал. Вай ма йохае ер паргӀато, вай республике ер паргӀато ма йохае аьнна кхайкарал дар са молодёжага де тахан, хьал. Фу да шоана, маӀан тоӀабеш латт шо. Шо тоӀабечо хьаала сога, хьадувла со волча. Валлахьи, аз Даьла возалура, Даьлах дув буъ шоана. Шун оагӀув лаьцад дий хьона, шо саго тоӀабеш вале, по беспределу шун таӀазар шун тӀалатташ дале, шун оагӀув лаца кийча ма ва со. Хьал, хьадувла комитете, хьадувла кхычахьа, хьадувла. Вас услышат, вас слышат.